Leviticus chapter mar 9. Nyo bino bedo kuom ndelo mar aboro ni Moses oluongo Aaron kod wuod pere kod joduong' pa Israel. Nyo go owacho bong Aaron, Limi nyath mathin ro amia pa nis, kod chwip ro amia miwang'o, mongo gi ywet, nyo imimi nyath kod chwip no i wang' jat. Nyo bong nyithindho ma Israel ila luwo sano iwacho, Limi win nyadiel wuok i diegi ro amia pa nis, kod nyath gi nyarombo, ama ma oro marapena, mongo gi ywet, ro amia miwang'o, kod adof, kod chwip, ro amia pa siem, ni wiziki gino i wang' jat, kod amia pa ring'o mogur gi tum, rupir kononi jat la nyuthere bong win. Nyo ji jokelo kis gimoro ma Moses otito i wang' kanyor pa chich. Nyo chich je obino chegin, bende jochungo i wang' jat. Nyo Moses owacho, Gime a gima jat otito, ni wiripi timo, bende luol pa jat kidho nyuthere bong win. Bende Moses owacho bong Aaron, Kadhi bongi kamim, nyo imimi amia pa nis perin, kod amia miwang'o perin, nyo itimi sudh ri in kod ri ji, bende mimi amia pa ji, bende timi sudh ri jo, paka jat otito. Aaron onyo ameno okadho bongi kamim, bende oneko nyath pa amia pa nis mobedo apere. Nyo wuod pa Aaron jo amokelo remo bongo, nyo go okemo lwel pere i remo, bende oketho remo no kuom luok pa kamim, bende okonjo woko remo kuom i biny pa kamim. To tam kod yiyit kod gum ma tie i malo pa liyit pa amia pa nis, ama go owang'o kuom kamim, paka jat otito ri Moses. Nyo reng kod rung ama go owang'o gi mach woko pa bel, bende go oneko amia miwang'o, bende wuod pa Aaron jo amomicho remo no bongo, ma go ogilo i suor kuom kamim. Bende jo amomicho amia miwang'o bongo gi didich mere kod wiye, nyo go owang'o gino je kuom kamim, bende go oluoko yu iye kod tiende, bende owang'o gino je kuom amia miwang'o ma tie kuom kamim. Nyo go okelo amia pa ji, bende okwanyo diel mobedo amia pa nis pa ji, nyo oneko diel no, bende omimo diel no ro nis paka mecha marapena. Nyo go okelo amia miwang'o, bende omimo amia no paka imimo amia, bende go okelo amia pa ring'o, nyo okwanyo ching' mopong', bende owang'o amia no kuom kamim, i yu thenge pa zik miwang'o ma odikini. Go oneko bende adof kod chwip ro zik pa amia pa siem, mobedo apa ji, nyo wuod pa Aaron jo amomicho remo no bongo, ma go ogilo kuom kamim i suor. Kod tam pa adof, kod tam pa chwip, ma deko, kod gima umo i yu iye, kod yiyit, kod gum ma tie i malo pa liyit. Bende jo amoketho tam no kuom thundho, nyo go owang'o tam no kuom kamim, nyo thundho kod ech ma tie i ching' acham, ama Aaron olodho ri amia pa lodh i wang' jat, paka Moses otito. Nyo Aaron oting'o malo ching' pere bong ji, bende omiyo jo silwany, nyo go oloro wuok i mimo amia pa nis, kod wuok i mimo amia miwang'o, kod wuok i mimo amia pa siem. Nyo Moses kod Aaron jokadho iye i kanyor pa chich, nyo sano jotieko, jobino woko, bende jomiyo ji silwany, nyo luol pa jat onyuthere bong ji je. Bende kenyo obino mach wuok i wang' jat, nyo mach no otieko amia miwang'o kod tam ma yado tie kuom kamim. Nyo sama ji je joneno gino, jokoko, bende jopodho kuom fwang' pa jo.